चैतन्य आदि माया शक्ति, जगद्गुरु सेवादास महाराज, अहिंसावादी जेतालालजी महाराज, महान तपेश योगी संत रामरावजी महाराज, ए समाजेर माई वेगी याडी सद्गुणी सती सामका माता, जेतालाल महाराज, गुरुवर्य पीरालालजी महाराज। आजेरो निमतेर कारण भजन अते मा आये छा। हमार स्वर्गीय पार्वताबाई मधुकर पवार, ये याडीन जायन छो दन वेगे आणि सवारेर सातवी छ, भाग्यवानाचे भजी, हा पाचवी छ, आजेरो चौथो दन, सवारेर पाचवी। कारण सेवा भाया, एक याडीरो जीवात्मा तार कन आय छ। येन पुन्हा मानव रूपी जन्म मळ, ई ईश्वर चरणी प्रार्थना करूछू आणि भजो को सेवा करेरो प्रयत्न करूछू। जगद्गुरु सेवादास महाराज की, जेतालाल महाराज की, तपेश्वरी रामरावजी महाराज की, देवतुल्य वसंतरावजी नाईक की, गुरुवर्य पीरालालजी महाराज की, बोलो रे भाई सब साधु संतन की। भरोसा मारे राजा। ओ बाला उबिना वारे मारे आहे। दरसन देजो न परसन भेजो रे। ए कोसेवाली मावया। आडू पदरन फुलभर देस रे। ए जलमेवाली मा। आओ, याडीन प्रार्थना करतानी सेवादास वो कोनी, वेवाळो बी छेनी। वा, वा। असो ए समाजेर माई संत रामराव महाराज वेतानी चलो गो र। हा। वो याद किदे तो दन हरदा आवत। अरे वा। वो आत्माना अवतार, पण संत रामराव महाराज एक प्रकारे भायारो अवतार। वा, वा, वा।कारण भजन कच।वा, वा।मकरु गराळो राम रायारो, उ अवतार सेवा भायारो, करु गराळो राम रायारो, उ अवतार सेवा। राम रायारो, उ अवतार सेवा। हा, हा।सेवा बायारो। हाओ। कारण भजन कच करु गराळो राम रायारो, उ अवतार छ सेवा बायारो। म करु गराळो राम रायारो, उ अवतार छ सेवा बायारो। अरे भाई, रामराव महाराज ये समाजेर माई संत वेतानी चलो गो। वा, वा। बरोबर छ? वा, वा। पण आपण ओळखी बी कोनी। वा रे वा। बरोबर छ? वा। सेवा भायारो अवतार एक प्रकारे रामराव महाराज। शाबास। पण आज हमनेन जाय नंतर करू रे करण। वा, वा।करु गराळो राम रायारो, उ अवतार छ सेवा। हा, हा।राम रायारो, अवतार छ सेवा बायारो। हा, तारे धाके दी ब्रह्मांड धुजत। तू विश्व रो विधाता छी। हा, हा। तू गुरु हमारो राम राया,हा।गुरु रो दाता छी।बाबा।उ धर्म गुरु छ मूळ पायारो, उ अवतार छ सेवा यारो। करु गराळो राम रायारो, उ अवतार छ सेवा यारो।आओ। तारे धाकेती ब्रह्मांड धुज छ। वा, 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 वा। तू विश्वेरो विधाता छी। शाबास। वा। वा, वा। तू गुरु हमारो राम राया। वा रे वा। गोरूरो दाता छी। शाबास। अरे भाई, वा, वोर धाकेती ब्रह्मांड धुज छ। हा। काळ एक प्रकारे थर थर धुज छ। वा रे वा। रामराव महाराज एक प्रकारे विश्वेरो विधाता छ। शाबास। एक प्रकारे गोरूरो, हा, ऊ दाता छ। हा। वतराच कोनी रे। जरूर। ऊ धर्म गुरु, वा, मूळ पायारो, शाबास। अवतार छ। वा, वा, वा। सेवा भायारो। वा। वोरो अवतार एक प्रकारे ए समाजेर माई सेवा भायार रूपेर माई वेतानी चलो गो रे। चलो गो। वोरो वर्णन एक प्रकारे किदे हम। वा, वा। वोरो एक प्रकारे ऋण हमनेन फिटेनी करन। शाबास। करुगराणो राम राया रो, उ अवतार छ सेवाभाया रो।करुगराणो सेवाराया रो। सेवा भाया रो।हा। वा, वा, ओ। याडी पुतळा तारो बाप परशुराम।बोल, बोल। आयो जनमेन गुरु रो घनश्याम। वा भाई, बोल। ओन सारो आदि माया रो, उ अवतार छ सेवामाया रो।करुगराणो राम रायारो,उ अवतार छ सेवामाया रो। आओ, याडी पुतळा, तारो बाप परशुराम। वा, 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 वा। अरे भाई, हा, आयो जलमेन गोरूरो घनश्याम। शाबास रे। याडी पुतळा, वा, आणि वोरो बाप, वा, परशुराम। जरूर। जेरे पेट एक प्रकारे जलमेन आयो। वा, वा, वा। ऊ कोण? हा। गोरूरो एक प्रकारे घनश्याम। अरे वा। राव महाराज जलमेन आयो। हा। आणि गोरूरो एक प्रकारे कुळ उद्धार करतानी चलगो छ करण। वा, वा। तेरु राऊल की दे माई हा। साधु संत तुझी योगी।बोल, बोल।तारे चरणे मा शीश झुकाव।हा।हस्ते आव रोगी। वा, वा। तुरे देश आसरो छाया रो। तू अवतार चा सेवा। हरु राम राया रो। तू अवतार छ सेवा भायारो। आओ। करतानी रामराव महाराज प्रार्थना करतानी। वा, वा। सेवा भायान प्रार्थना करतानी भजनेर कार्यक्रमेन, वा, सुरुवात छ। सुरुवात छ। आपणेन जलम कुण दिनो? हा। याडी आणि बाप। बाप। करण आपण बोलरे छा भजन। शाबास। बरोबर छ? वा रे वा। पिंपळखुटाती आई छी। आई छी। केर भरोसे प? हा, भजनेर भरोसे प। भजनेर कोनी रे। वा। तार याडी तोन जलम दिनी। वा, वा, वा। करतानी तू आते ताण आई छी। वा, वा, वा। ध्यान देतो जो। वा। करण याडी बाप जन्म जर न देत, वा, तो आपण कतेती आया वा। आई ना। बरोबर छ? शाबास। आन भगवान जोडी बणातानी मेलो। वा। केर? हमार पार्वता याडी, वा, आणि मधुकर बापूर। शाबास रे। वा। वा। वो याडी सोडन चलेगी। वा, वा। हमारो मधुकर बापू, वा, एकलो रेगो र जगेर माई। अब एकलो रेगो। वोर आसरो टूटगो। वा। वोर जोड जे वेततो, हा, ऊ जोड कच्चो। कच्चो। वो सोडन चलो गो र। हावनी। ऊ जोड मात्र जागे पर। छेनी। छेनी। वा। ई काई छ? हा। ई, ई। कुडी, कुडी। जिगला। अरे, ई काई छ? जिगला छेनी, जिगला। येर माईर काई छ? येर माईरो। हेलो। सामळ। वा। कुडी नवरी। वा। कुडी? नवरी। नवरी. शाबास. आत्मा नवरा. शाबास. अन् दोघे राहतील म्हणे, हा, निरंतरा. अरे वा। ई जोड छ जोड। हावनी। कुडी आणि आत्मा। आत्मारो जोड। शाबास। बरोबर छ? वा। अन जना ई कुडी, ये कुडीना आत्मा सोडतानी जाव छ, हावनी, जना ई कुडी विधवा व छ। विधवा व छ। ई जोड भगवान घालो। बरोबर छ? वा, वा। महाराज, वा, आणि झिलकरी जोड छ। जोड छ जोड। हाव। बरोबर छ? हावनी। तमेन जोड बताऊ म। वा। म धणी। हा। म धणी। हा। तू गोळणा। गोळणा। बरोबर ध्यान द। हाव। म धणी। वा रे वा। तू कोण? अम्मा कोण? कनी तू? गोळणा। गोळणा केन क छ महाराज? गोळणा? धणी आणि पत्नीरो जोड। जोड। हा। ऊ दोई कांई कच? वा रे वा। धणी। धणी आणि गोळणा। गोळणा छ क महाराज? कांई छ? गोळणी छु। हा? पण आपणी भाषा रे माई सरळ कच र ना। कांई कच? म धणी। वा। तू गोळणा। हा, वा। म गावडी। वा। तू लोळणा। तू कोण? कधी? जोड केरो छु जोड। हा, जोड। म गावडी। वा। तू कोण? कोण? लोळणा। हा। म झाळणो। वा। तू बाळणी। हा, वा। जोड केरो छु जोड। जोड। म झाळणो। वा, वा, वा। तू बाळणी। हा, वा। म छादडा। वा रे वा। तू? चाळणी। चाळणी आणि बोलतो जोडी। हाव नी। बरोबर छ? हाव। जोड छ जोड। जोड। आणि भगवान देमेलो छ जोड। हाव। बरोबर छ? म पेन। वा, वा। तू कोण? शाळी। कांडी। कांडी। हा। म पेन। हा। तू कांडी। हा। म मंगाळो। वा। म मांडी। जोड छेनी? हा, जोड। जोड छ जोड। हा। बरोबर छ? वा। म मंगाळो। वा। तू मांडी। हा, वा। म वखर। वा। म दांडी। जोड छेनी? बराबर छेनी? म वखर। हा। तू? दांडी। दांडी। हा, वा। म भगोना। वा, वा। तू हांडी। हांडी। जोड छेनी? जोड, जोड। वा। जोडे बिना छेनी रे। वा, वा, वा। जोड केरो छु म। हा। म भगोना। वा। तू हांडी। हा। म ट्रॅक्टर। वा। तू मळणी। वा, वा, वा। वोर बिना वोन सोबा छ कांई? हा, हा। छेनी? छेनी। म ट्रॅक्टर। हा, वा। तू मळणी। वा। म तिपन। हा। तू पेरणी। वा। तिपनेन सरता बिना सोबा छेनी। सोबा छेनी। जोडच छेनी? हा, जोड। म तिफन। वा, वा। तू पेरणी। हा, वा। म चंद्र। हा। कनी? तू चंद्री। हा। चंद्री? जोड छेनी? मन क्या छुनी महाराज म? म चंद्र। हा। तू? चंद्री छेनी म? चंद्री। हा, हा। म बुमला। हा, वा। तू बंद्री, म बंद्री। हा, का? चालेल। जोड छेनी वोरो बी? जोड, जोड। म बुमला। वा, वा, वा। तू बंद्री। हा, वा। म भगवा। वा। तू सेंद्री। वा. भगवा रच. हा, वा. आणि वरमाई कलर रच. रच. बरोबर छ? बरोबर. काई वेगो वनुर? जोड. जोड. हा. अन तोन जोडच केरू छू म. वा, वा, वा. म भगवा. हा. तू सेंद्री. वा. म डोंबळा. वा. म, तू उंदरी. हा. म डोंबळा, तू उंदरी. जोड छ जोड. जोड, जोड. म लगावण. हा. तू रांद्री. वा. म वांदर. हा. कोनी, अनु छेनी महाराज, ई थोडी जोड छ. तू वांद्री, जोडच छ नी रे? छेनी, छेनी. वांदर आणि वांद्री रो जोड छ. हा, हा. बरोबर छ? हा. कतरा आणि? हा, कतरी रो जोड. कतरी रो जोड छ. बरोबर छ? वा. म देवळ. वा. तू कोण? कोण? गुडी. हा. म देवळ, तू गुडी. हा. म आत्मा. हा. तू कुडी. हा. बरोबर छ? कुडी आत्मार जोड. म खर्रा. हा. पुडी. तू पुडी. हा. बरोबर छ? वा. म कळबा. वा. तू सुडी. वा, वा, वा. वा. म अंगार. हा. तू लुडी. लुडी. जोडच छ नी? जोडच छ. बरोबर छ? हा. म बरफ. वा. तू पाणी. वा. बरोबर छ नी? बरोबर छ. म बरफ. हा. तू कोण? पाणी. पाणी. हा. पण मारे सात छोडे कोनी मरे ताणी. मरे ताणी. बरोबर छ? बरोबर. असो जोड छ. हा. कुडी नवरी, हा, आत्मा नवरा, दोघे राहतील म्हणे निरंतरा. हा. आणि जना ई आत्मा एक प्रकारे कुडीन छोडताणी जावच. जावच. जना ई कुडी विधवा वच. वा, वा. कारण काही जोडी बनायो रे, हे राघो बनार रे। कर काचे रो पदो सापतारे। अरे आसू टळे नी रे दोई रे। ए काई जोडी बनायो रे। कर काचे रो परदो सापतारे। मारे आसू टळे नी रे। काई जोडी बनायो रे। राघो मैनार रे मैनार। हाव. करे काचे रो परदो साप। हा. तारे आयनार रे आयनार रे आयनार। मारे आसू टळे। मारे कारण तू रडतो आयो, पळतो आयो, नवरंगेरी चुनरी लायो, चुनरी लायो, मन माया जाळे म भुलायो नी रे। अरे भिया, हातेडी केरी मारो, अंगुठा केरो मारो, घडी एक तारो, घडी एक मारो, घडी एक राजकुमारो. जो वेदेम छेनी, गोरमाटीर हेदेम छ. जो पुस्तकेम छेनी, ऊ गोरमाटीर मस्तकेम छ. जनार जुनी डोकरी वा हर गीदेर माई गाती हिंडच. वा, वा, वा. अन ओ गीदेर माई केना की? वा, वा. काई की? काई? लाडी तारे कारणा म, वा, वा, रडतो पडतो आयो. काई भलो कियो तोन? वा, वा, वा. गरज पडी तो आयो. आयो. वा. लाडी तारे कारणा म डुंगर चढतो आयो. वा, वा, वा. एक प्रकारे आडी पाडी तोडतो आयो. तोडतो आयो. वा. अन जेदन कळागो मार गरज रे, वा, वा, वोदन तू धाटो आयो. अन जेदन मार गरज सरगी कळागो, वोदन तू मन छोडताणी चलो गो रे. कुडी आत्मान कच, कर काई जोडी बणायो रे राघो. कर कासेरो परदो। मारे आंसू टळे नी रे धोई। ए तारो न मारो, सात जल मेरे ना तो छूटना तो। अबे तळ मन लायो निभातो, लायो निभातो। तारो न मारो, सात जल मेरे ना तो छूटना तो। अबे तळ मन लायो निभातो। अन दिनो धोको अजब तारो खातो रे। आबे तळ कळागो तू मन साथ दिनो. अन एक प्रकारे आदी वचार माई मन तळ छोडताणी चलो गो. बरोबर छ? एक प्रकारे हमारे मधुकर दादान हमार दादी छोडन चलेगी. बरोबर छ? ई भरोसो एक प्रकारे दिनी, अन वचेर माई साथ छोडताणी चलेगी. कर, काई जोडी बणा आंसू टळे नी रे। ए, काई मालम तू, दे दिस चाट, देवालो चाट। चलगी छोड़न कुड़ी, जोवा तारी वाट, जोवा तारी वाट। मारी मारी छूट गई गाट रे काई। कर काचरो परदो साप तारे। अरे आंसू टळे नी रे। आओ। करण भजन कच तार बिना छे ये कुड़ी रे शोभा, कुड़ी रे शोभा। रोवु रोवणी एम छे विठोबा, छे विठोबा। एरमा एक प्रकारे विठोबा छेनी, बरोबर छ? रोवु रोवणी एमा छेनी विठोबा. वा, वा, वा. कर यानी ला तोबा तोबा रे. काई जोडी बणायो रे राघो मैनार रे मैनार. कर काचरो परदो।रे लार रे लार।मारे आंसू टळे नी रे।रे लार। ए, काई जोड़ी बनायो रे राघो।लार रे लार।कर काचरो परदो साप।रे लार रे लार। मारे आंसू टळेनी रे. म मारे पुरता आता थांबू छू. जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय सेवालाल.